Tabea. Oke. Jadi, torang bertemu di 7JC pe channel, channel yang sudah tiga tahun, iya. Balumut. Iya. Rasa tua kok kita di sini, no. Masuk, iya, di, no, frame ini. Mar apa? Mar apa? Ini kan jadi channel. Jadi, apa di sini, Jes? Ah, ini, no. Mana story pe orang-orang ini? Panas-panas begini di sini, nih. Undang, mar ini. Woi. Mar, siap. Semua so pata pe channel, nya babilang ngoni dua. Jadi, kali ini torang 7 January Channel mo bikin video ulang biasa, interview. Jadi, kali ini ada bintang tamu, dua bintang tamu, dua perjaka unyu. Iya. Berasa tua kita deng dong dua. Ada Nando Mogonta dari Heaven Manado deng ada Jeshua Maloring dari 7A Production. Channel Jeshua Maloring. Oh, sorry, channel sendiri, dang. Jadi, torang mo interview biasa, no, tentang cewe-cewe pe selera, tentang cowok-cowok bagimana. Toh, penasaran? Menjadi ikutin tong tiga. Oke, siap. Cus. Nando. Cantika. Sama? Cantika. Nando. Angel. Angel. Jeshua. Oke. Novita. Jadi Tiara, Novita. Jadi kita mo tanya-tanya sadiki pa ngoni. Jadi ta pe pertanyaan pertama, ngoni lebih suka cowok six pack atau cowok gode? Six pack tau to? Tau. Lebih suka cowok six pack atau cowok gode? Six pack. Mana? Six pack. Depe alasan dang? Karena lebih keren. Lebih keren. Lebih cool dang. Lebih cool. Ngoni lebih pilih cowok six pack atau cowok gode? Kalau menurut kita sih six pack. Six pack. Kalau Kak sendiri? Six pack. Six pack. Boleh tahu depe alasan? Karena kalau misalnya six pack kan depe badan nang boleh. Badan, apa. Siap. Nah. Kalau Kak sendiri? Kalau gode kan banyak makang. Kalau six pack kan ator tu depe makang jadi nda buang-buang doi makang. Nda buang-buang doi. Siap. Yang biasa-biasa saja. Yang biasa-biasa sih. Nya six pack, nya babadontot juga. Oh, jadi tenga-tenga dang. Alasannya kiapa sih? Segala sesuatu yang berlebihan tuh nda bagus. Siap. Ngoni dengar itu? Ngoni dengar itu? Mantap. Kalau ngana dang? Aduh, jauh sekali, Kak. Oh, kita, Kak, biasa-biasa, Coy. Yang biasa-biasa, yang apa adanya. Apa adanya. Kusuka kamu. Oke. Lanjut. Kalau kita biasa-biasa, nanda ja cari-cari six pack atau babadontot sih. Oh. Yang penting nyanda mau gode dang. Nda mau. Biasanya gode sejahtera sih. Rezeki ada tuh. Nah, kalau mana-mana sih apa yang Tuhan kase, so itu, no. Jawaban paling sederhana. Tuhan kasih. Oke. Kalau Ana, oh, jauh sekali kita begini. Biasa-biasa sih. Biasa-biasa. Depe alasan? Maksudnya, yang penting depe ciri apa itu, depe prioritaskan untuk Tuhan dulu, baru depe kedua kita. Siap, prioritas pertama Tuhan. Ngoni catat itu. Besok jadi pendeta kita. Yang biasa-biasa dan sesuai Tuhan pe rencana, no, yang penting dari Tuhan. Ah, siap. Ngoni lebih suka cowok kuli sawo matang, kuli gelap, atau putih? Gelap. Gelap. Ngana? Putih, putih. Putih. Depe alasan ngana pilih gelap apa? Nda pele cowok-cowok sekali, nda terlalu. Nda pele cowok sekali. Ngana dang depe alasan pilih putih? Gaga, no, gitu. Gaga dang. Keren dang. Keren, keren, keren. Kalau menurut kita sih hitam-hitam manis. Hitam-hitam manis. Ah, hitam-hitam manis. Karena kalau misalnya hitam manis kan, apa yang bagus yang mau dia pakai itu. Oh, bagus. Kalau kita sih putih, supaya selaras. Oh, iya. Sawo. Sawo. Ngana? Putih. Putih. Boleh hitam, boleh sawo. Boleh hitam, boleh sawo. Putra sama so lis kan? Hitam manis. Hitam manis. Maso, Putra. Maso. Hah? Sawo. Sawo, sawo. Ini? Sawo. Sawo. Kiapa? Lebe maco. Coy, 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 yang sawo, eh, lebe maco kata. Oh, boleh lah. Yo. Kalau Ana? Suka no kak Oli ya, karena ganteng kan. Kalau putih kan biasa. Oh, iya. Kalau putih karena kita so putih, jadi kita mau cowok yang sawo jo. Oh, perbaikan keturunan, guys. Oke. Supaya nda bosan dilia. Iyo, kan kalau hitam manis nya bosan dilia. Oh, dengar, Put. Nah, aduh. Supaya keren sih. Keren. Kayaknya begini. Oke. Supaya nda terlalu terang, nda terlalu gelap. Oh, kontras. Kontras. Last, apa yang nda suka dari pa cowok? Terlalu posesif. Terlalu posesif. Kalau dia kasar atau Kasar. Oke, pertanyaan terakhir, apa yang ngoni nda suka dari cowok, depe kelakuan lah? Oh, kalau kita sih baroko deng baminum. Baroko deng baminum. Deng nyanda setia, no. Oh, nda setia. Sorry, sorry. Kalau Kak sendiri? Baroko, baminum, deng tukang apa, bohong. Dengar ngoni laki-laki. Bohong. Tele. Tidak setia, sir. Nda setia kata. Apa depe pertanyaan, Kak? Apa sih? Apa yang Ana nda suka pa cowok? Kalau cowok yang tidak bertanggung jawab, no, pasti. Cowok yang nda bertanggung jawab, biasanya kata cowok bagitu. Yang tidak bisa ambil keputusan. Yang nda bisa ambil keputusan. Yang diduakan. Pambahugel guys, pambahugel. Yang nda jelas. Yang nda jelas rupa ngana, Put. Depe alasan kiapa sih? Depe alasan. Ya pembohong tu cowok. Yang nda suka kan? Karena buat kita kejujuran tuh di atas segalanya. Oh siap. Mar ada kata kebohongan demi kebaikan. Nda ada, kang. Oke. Kalau Ana, dang? Apa ya? Nda suka cowok yang nda setia, no, Kak. Suka cowok yang nya setia. Oke. Jadi memang suka setia, dang. Sampe mati, kang. Ya semoga betul itu. Oke, Ana? Kalau pacaran jo nda bertanggung jawab, bagaimana kalau mau menikah? Sih, nda sekolah, Kak. Boleh, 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 boleh. Masuk, masuk. Ana? Bagaimana mau ambil keputusan kalau mau jadi kepala keluarga saja nda bisa tegas? Depe jawaban sadis-sadis, komang. Karena tuh orang yang tuh mendua hati itu nyanda akan tenang untuk hidupnya. Orang yang mendua hati tidak akan tenang dalam hidupnya. Kitab mana itu, sorry? Karena kalau nda jelas, nda bisa berkomitmen. Dengar, Put, yang jelas nda bisa, kalau nda jelas nda bisa berkomitmen. Satu, satu, satu nda bisa. Oke. Thank you, dang, ya. Kasih. Sama gitu. Kasih, dang. Oke, selesai. Thank you banyak. Aduh, kasih. Sorry ne, baganggu ngoni pe waktu kasiang. Torang ini seonggok manusia yang tidak ada gunanya untuk ngambil video. Oke. Iya, oke. Torang so klar tanya-tanya pa cewe-cewe Manado. Siap. Siap. Jadi makase for tong pe special guest hari ini. Ada Jeshua Maloring deng Nando Mogonta yang so bantu pa torang. Kalau ngoni penasaran bagimana torang pe video, Nda usah bauni. Nyanda usah bauni. Supaya ngoni lebih penasaran. Nda usah bauni. Dari tong da bikin ini video panas. Panas sekali. Kita dulu di sini. Deng, jangan lupa like, comment, and nda usah subscribe. Subscribe jangan lupa. Ya? Tekan tombol lonceng. Oke, see you next time. Bye.